ڈاکومنٹس ریسیو ہے، گوما ریلیٹڈ ہے، ما ڈپارٹمنٹ ءَ فارورڈ کنیں، ایشانی گریوینسز ءَ، ایشاں باقاعدہ فار فردر نیسیسری ایکشن ہے۔ ہمے وڑی کنیں نا، جو ہر چیز منی مینڈیٹ ہے، بلے چیزی ساتھ ساتھ منی گوں شما گزارش ہے کہ ہمیں مردم، بلکہ چوشیں چیز مرچی مردم ہستا کہ آیا مرچی باندا دستا دے گا۔ مطلب، تو انچی گپ بکن کہ رہا، مرچی یل کنا، باندا یل کنا، ما ایف آئی آر۔ شر ہے۔ صحیح، من وتی گپاں نہ چاہے، بہت سکتے شما منی گپاں صحیح چیک نہ کونا۔ ما دے میں فارورڈ۔ ما چاہے بالکل فارورڈ۔ ما فارورڈ نہیں۔ بلے میں شما یہ گزارش ہے کہ ہمیں دستخط کرو، فارورڈ۔ پدا یہ مجھے کہ پدا یکے گوشی کہ من کہ بنے۔ چوناہا اصل قانون طورا یکے کہ بھرت گلیریا چی۔ یہ گواہ ہاں، 55 گواہ ہاں۔ مڑداراں اے وھد ءَ شمشارگاہ ءَ ڈپٹی کمشنر کیچ، حسین جان بلوچ او ہرچی کہ احتجاجی وفد ءَ آہاں گوں گپ ءُ ہالاں، مذاکراتاں۔ ایشاں فارورڈ کنی اور بھائی سے حساب کنی، ہمارا ڈائریکشن رسی۔ ما یہ ہم منی گوں وعدہ ہے۔ ہر ڈائریکشن یار، اگر من ہر چیز ڈائریکشن سے نکو، من آئے دن انت کے جواب دے۔ سر، آ ایف آئی آر بابت آ، اپڈیٹ دات کنے، بالاچ ایف آئی آر کجا کت؟ آئی اچھے طرح پوچھیں، آئی جے آئی ٹی الگ وتی کار اسٹارٹ کرتا، ایف آئی آر ہے، وتی معاملہ ہے۔ شما بزانے، کورٹ بزانے۔ نا، آ روچ تو گشتگ کہ ہما کورٹ، ہما روچ تو گشتگ پریزنٹ روچ ہے۔ جی، مطلب، جی، روچ قیمت کیا ہے؟ مانچے ایف آئی آر، اسی گپ نہیں کہ اپنی مرضی کے۔ مان شمارا جسا رکھا مات کو کہ کورٹ کا کہ شما واپس کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے اور اس میں تو پٹیشن دائر کریں۔ جج کے سو مدد کے اور ہم نے سی ٹی ڈی والا سے چیلنج ہائی کورٹ کا، ہائی کورٹ کی، اگر شاہ کو مارا یعقوب صاحب آتا، شپا کی لوگا ملاقات کی، شما چوکا لگتے، شما باری لگتے۔ شما چوکا کم ما۔ مات نام لکھا۔ مات نام لکھ۔